Nunatsinni attaveqatigiinnissamut aningaasaliinissat oqaluttuarisaanermi annersaat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Nuummi Ilulissanilu nunanit tamalaaniit mittarfiit sanaartorneqarnissaannut kiisalu Qaqortup eqqaani mittarfiliortitsinissamut inatsisissatut siunnersuut amerlanerussuteqartunit taperserneqarpoq. Tassami oqallinnerit sakkortupput, kisianni taamaakkaluartoq siunertaq ukiorpassuarni ingerlaarsimanerat kinguneranik maannakkut piffissanngortoq alloriarnissamut. Sisamanngornermi novembarip aallaqqaataani Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisarput sammingaatsiassavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Nunatta oqaluttuarisaanerani sanaartornissamut aningaasaliinerit maannamut annersaat Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqangaatsiarpoq, tassalu Nuummi Ilulissanilu nunanit tamalaaniit mittarfiit sanaartorneqarnissaannut kiisalu Qaqortup eqqaani mittarfiliortitsinissamut inatsisissatut siunnersuut. Oqallinneq ullaatungaali aallartittoq sakkortuumik ilaatigut oqalliffiuvoq. Nunatsinnimi aningaasaliinissat annersaannut isummat assigiinngeqaat. Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit sananeqarnissaasa aningaasalersorneqarnissaannut ingerlanneqarnissaannullu mittarfiliortitsisussamut Kalaallit Airports A/S-imut sinaakkutissatut piumasaqaatit inatsisissatut siunnersuummi aalajangersarneqarput. Nuummi mittarfimmik tallilerinissamik Ilulissanilu nutaamik takinermillu tamarmik 2200 meteriusunik mittarfissualiornissamik kiisalu Qaqortumi nunap immikkoortuani 1500 meteriusumik mittarfiliortoqarnissaa siunniunneqarpoq. Mittarfissat pineqartut sananeqarnissaat naalakkersuisooqatigiit Siumut, Atassut, Nunatta Qitornai tapersersortaasullu Demokraatit atsioqatigiissutigereernikuuaat. Taakkulu isumaqarput suliaq maanna naammassisariaqartoq. Oqallinneq isumaqarpunga pingaaruteqarnerata taamatut ingerlanerani tunngaviusoq. Tassa inuiaqatigiinni aatsaat alloriarneq taama annertutigisumik pisussanngorpoq. Taamaammat sivisulaartumik oqallinneq taanna inissaminiippoq. Tassa paasinarsivoq pingajussaaneerneqarnissaanut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqartoq. Tamanna qanoq igaajuk? Tassa suliap uuma annertuup pitsaasumik aammalu inuiaqatigiinni sukumiisumik naammassineqarnissaat pingaaruteqassaaq, aallaavigalugu pingajussaaneerneqarnissaata tungaanut ataatsimiititaliami ingerlaqqinnera imminermini ajunngilaq. Taamaattorli uagut oqaaseqaateqarnitsinni taama isikkuatut, isikkulertumik pingajussaaneerneqarnerani akuerissallugu oqariartuutigaarput. Qanoq naatsorsuuteqassuugut pingajussaaneerneqarnissaanut? Tassa naatsorsuutigaara novembarip 15-ianni pingajussaaneerneqarnissaanut ulluliussat, taakkua Inatsisartut siulittaasoqarfiini nikisinneqanngippata naammassineqassasoq. Qanoq misigisimavit? Tassami oqallinnerit sakkortupput, kisianni taamaakkaluartoq siunertaq ukiorpassuarni ingerlaarsimanerat kinguneranik maannakkut piffissanngortoq alloriarnissamut aallaavigalugu taamatut inerniliisoqalernerat naammassineqalerneratut isikkoqarnera isumaqarpunga inuiaqatigiit taanna alloriarfik tulluusimaarutigissagaat uagullu timitaliineq naammassiumaarput 15-ianni. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen Inatsisartuni ullornaallugu malinnaavutit, oqallinneq qanoq ingerlava? Tassa oqallinneq akunnernik arfineq-marlungajannik ingerlanneqarpoq. Tupinnanngitsumik kissassimaarfiuvoq, tassa aamma eqqaamaneqassaaq una tusagassiutini sammineqartorujussuusarpoq, tassa mittarfiit. Oqallinnermi kissassimaarfiuvoq, aamma siullermeerneqarnerani maajimi oqallinneq sivisoorujussuuvoq. Tassa aappassaaneerneqarnera una pingaarutilerujussuuvoq. Siullermilli illuatungiliuttut sooq akerliunersut uani ilanngutassiami takulaariartigu. Nunatta oqaluttuarisaanerani aalajangiinissat annersaanut ilaasoq maani akunnerpassuarni oqaluuserineqarpoq. Mittarfinnik Nuummi Ilulissanilu talliliinissat Qaqortumilu nutaamik mittarfiliornissaq naalakkersuisooqatigiinnit Demokraatiniillu tapersersorneqarpoq. Illuatungiliuttulli akerliupput. Tamavissuasiat akerlerinngilarput. Kisianni uani Kangerlussuarmi sulisartut arlallit akileraarutaat taakkua Kommunillu aningaasarsiornerani taamaalilluni attuumalerpoq. Innuttaasut peqataatinneqarnatik taamatut aaqqiisoqalerpoq, taanna uggornarpoq, arlaatigut, immikkut arlaatigut pisoqanngippat, tassa taava isikkoqarpoq maannakkut imaannaanngitsumik killikkaluttuartut taamatut siunnerfeqarunarput. Kommunit arlallit oqaatiginikuuaat tassa mittarfiliortoqartariaqarpoq aammalu oqaatigineqarluni misissuinerit naammapput. Taakku tusaasanngginnassagit? Tassami misissuinerit ukiuni arlalinni allanngoqattaarluni ingerlanikuupput aammalu una ilagiinnarpaat. Uanilu aalajangiiffigisassarput tassaavoq aningaasarpassuarujorujussuit aamma isorliunerusunik sunniuteqartussat illoqarfinnut nunaqarfipparujussuarnullu inerisaaniarnitsinni akissaqanngereerluta pilersaaruteqanngitsumik taanna saqqummiussineq. Tassuunartaatigut isumaqatiginngilarput naak siunertarpiaa aningaasarsiorfissanik nutaanik pilersitsinissaq isumaqatigigaluarlugu aammalu aningaasaliisoqarsinnaanera ammaffigigaluarlugu. Nalornisut suli amerlanermut Kangerlussuakkut nutaamik inissipput. Demokraatit sinaariat toqqarpaat, tassa Kangerlussuaq heliporti kisianni aqqusinniorneqassaaq, akilersinnaappanngooq mittarfiuinnassaaq. Apeqqutigeqarpassuit silaannarmut miloriussuunneqartut sumulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissortikkusukkaluarpagut, taamaalluni sumulluunniit attuumassuteqanngikkunik sukumiinerusumik kisitsisit pinnguarineqarnatik inissinnissinnaaniassammata. Pingajussaaniissavarsi ullut 14-it qaangiuppata, qanoq neriuuteqarpit? Tassa pingajussaaneernissaanut allanngueqqinerit annertuut pinajorput. Tamanna aappassaaneereermat naqissusiineq tassa taannaakkajuttarpoq. Pingajussaaneernissaanut atortut, taava pingajussaaneernissaata tungaanut teknikkimut tunngasut ataasiakkaat aaqqinneqaannartarput. Taamaammat unnummut uani aaqqiineq pingajussaaneernissaata tungaanut arlaatigut tupinnartumik pisoqanngippat tassa allanngortinnissaat ajornartorujussuanngorpoq. Tassa tungaanut neriuppugut suleqatigiiffimmik pitsaasumik pilersitsipallassasugut. Aamma assortuunerit ukua piiunnaarniassammata. Taavalu isima assigiinngitsut naaperiarfissaannik ujartuineq innersuussutigivarput. Pingajussaaneernerani neriulluta inuiaqatigiit tamaasa katersuuffissaannik naaperiarfeqarsimalluta naammassisinnaasallugu. Aap, tassa illuatungiliuttut qanoq isumaqarnersut tusareeratsigu maanna nikorfaqatigaara Demokraatit siulittaasuat. Ilissi uunga oqaatigineqarsinnaavoq pakkimut, qanoq taasa mittarfissuassanut akerliunngilasi, kisianni isumaqataavusi sooruna? Tassa siullermeerinninnermiilli qulaajagassatut isigisagut qulaajarsimavagut. Ilaatigut aningaasalersuinermut tunngasut allallu ulorianaataasinnaasutut isigisagut taama pisussaaffitut isigisimavarput isumannaatsuunerat qulakkeerniassallugu. Taannalu suliaq pimoorullugu ingerlatereerlugu isumaqarpugut inuiaqatigiinnut illersorsinnaasumik, imaqalu oqarluta illersuinnarsinnaanngitsumik kisianni pitsaasumik isumaqatigiissummik sanasoqarsimasoq. Taamaattumillu inuiaqatigiittut akuerisariaqaripput, uanimi pineqartoq tassaavoq inuiaqatigiittut aningaasarsiornerup siuarsarneqarnissaa. Tassuunakkullu aamma atugarissaarneruneq inuiaqatigiinni annerusoq ujartorumagatsigu. Tassa isumaqarpoq ilaatigut illuatungerisinneqaraluarput taakkua imannak oqartoqarluni aningaasat ukununnga ukununngalu atortariaqakkagut mittarfissuarnut asfaltiinnarnut atulerpagut, taamaanngilluinnarpoq. Peqqinnissaqarfimmi, inunnik isumaginnittoqarfimmi allanilu aaqqitassat aamma akissaqartikkumallugit siunissaq eqqarsaatigalugu taava aningaasanik taanna pilersitsisariaqaratta una mittarfissuarnut tunngasoq tassa akuerivarput ullumi. Tassa oqimaalitamiingaatsiarpusi uani. Naameersimasuugussi tassa akuerineqarnavianngikkaluarpoq. Taanna atorluarsinnaannginnassi? Tassami naameerniarluta siunertaqarsimasugut naameersimassagaluarpugut. Kisianni oqarnittut una isumaqatigiissut inuiaqatigiinni kalaallinit siuarsaataasussatut isigigatsigu akueriniarparput ila. Ullumikkut samingaatsiarparput qanoqqinnaaq iluaqutaassanersoq. Taakku piffissaqarfigigunanngilagut tamaqqinnaasut sammissallugit. Kisianni ataatsimut isigalugu aningaasarsiorneq siuarsarnialerparput nunap immikkoortuini arlalinni. Taassumalu aamma tullerisussaavaa illoqarfinni allani ullumikkut eqqartunngisatsinni siuarsaanermik aamma ingerlatsinissaq. Tassa imaappoq nuna tamaat eqqartorparput uani allornera ataasiakkaarluni. Niels Thomsen, tassa uani ilissi nammineq aamma saqqummiinissinni oqaatigivarsi ataatsimiititaliamut ingerlateqqinniarlugu. Arlaatigut akuerinngisaqarassi ataatsimiititaliamut ingerlateqqippisi? Naamik, taamaanngilaq. Uani eqqartukkatsinni qulaajagassat qulaajarsimavagut, kisianni qulequtaq angisuut eqqartorneqarlugit pissusissamisoortutut isigivarput ataatsimiititaliamut ingerlatissallugu. Aamma illuatungiliuttut taanna noqqaassutigimmassuk. Demokrati ataqeqatigiinnermi aamma toqqammeqassaguni soorunami taanna tusaaniarsimavarput. Immaqa aamma illuatungiliuttut ukua massakkumut ilaatigut ersareqqinnaani toqqammiunit tikkuussigigaluartut akerliusut qulaajagassatit qulaajareerunikkit, taava immaqa uffa aamma tapersersuileriataartut. Taanna periarfissikkumallugu aamma ataatsimiititaliamut ingerlateqqissimavara. Niels Thomsen, qujanaq apersorsinnaagassi. Tassa maanngaanniit Inatsisartoqarfimmiit KNR-ip studiaanut uteqqippugut. Nuunoq qujanaq. Sammisamiiginnassaagut. Ilulissani takornarialerinermik suliaqartut ilaannit World of Greenlandimit Ilulissani mittarfissuaq 2200 meterisut takitigisussaq isumassarsiatsialattut isigineqarpoq. Taamaattorli nunaqavissut takornarialerinermut piorsarluarneqaqqaartariaqartut isumaqarput. Ilulissanut takornariat ilarpassui takornarialerisunit qamani allaffeqartunit sullinneqartarput. Ilulissanulli takornariat takornarialeriffinnit nunanit allanit angerlarsimaffeqartunit sullinneqartalersinnaanerat ernummatigineqarpoq. Vi synes ikke, det er nogen dårlig idé, at der kommer en lufthavn. Mittarfittaarniarneq isumassarsiatut ajortutut isiginngilarput. Kisianni isumaqarpugut mianersortoqartariaqartoq. Sorpassuimmi imminnut ataqatigiissinneqartariaqarput mittarfik piviusunngortinneqarluni iluatsittumik kinguneqassappat. Taamaammallu tuaviuunneqannginnissaa mianersuuttariaqarpoq. Takornarianummi Ilulissani maanna ilaatigut unnuiffissaaleqisoqartalereerpoq. Det nytter ikke så meget, hvis der kommer mange Isumaqarpallaassanngilarmi takornariat amerlanerit tikittalissappata unnuiffissaqaratillu. Taamaattumik suliniut una isumaqassappat sutigut tamatigut oqimaaqatigiissumik malinnaatitsisoqartariaqarpoq. Ilulissani 2200 meterisut takitigisumik mittarfissuartaannginnermi takornarialerinermut nunaqavissut aallussitinneqarnerunissaat anguniarneqartariaqartoq Lotte Søndermark aamma isumaqarpoq. Hvis det kun er Qallunaat tyskillu takornariartitsisartui kisimik tamaani suliaqassappata taakkualu kisimik aningaasanik isaatitsissappata Kalaallit Nunaannullu akileraartaratik taava suna siunertaasimassava? Lotte Søndermark aperaaq nangillunilu. Så ender man med at stå Taava mittarfissuit akisuut pigineqalissapput aningaasarpassuillu atorneqartut nammineq isaatitsinnginnerup kinguneranik immaqa utertinniarnissaat ajornartorsiutigalugu. Allat aningaasanik isaatitsimmata. Tamanna uggornarluinnartuussasoq uanga isumaqarpunga. Narsarsuaq suluusalinnut mittarfittut atorneqarunnaarluni qulimiguulinnut mittarfinngussappat inuussutissarsiutinik allanik ingerlatsisoqarsinnaalluartoq Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliamit qularutigineqanngilaq. Narsarsuarmiut ernumassuteqarnerat pillugu ullumi taamak akissuteqartoqarpoq. Narsarsuarmi mittarfik una 1830 meterisut takissusilik Qaqortumi 1500 meterisut takitigisumik mittarfeqalerpat qulimiguulinnut mittarfinngussasoq ilimagineqarnerpaavoq. Taamaattoqassappat Narsarsuarmiut massakkut 120-t missigisaat qulit missaannaaniilissasut naatsorsuutigineqarmat Narsarsuarmiut nuukkusunngitsut Kommune Kujallermiit puigorneqartutut misigisimapput. Puigorneqanngitsulli Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami siulittaasuugallartoq oqarpoq. Isumaqanngilanga uanga puigorneqartut. Narsarsuaq qulimiguulinnut kisimik mittarfiulerpat Narsarsuarmiut uninngaannarusuttut qanoq pineqarnissaminnut ernumasut pillugu ippassaq Qanoroomi ilanngutassiaqarpugut. Eqqarsaatersuutinik assigiinngitsunik peqaraluarpugut sumut atorneqarnissaanut. Tassa imaappoq kommuni soqutigiuassaartorsuusimanngilaat, Kommune Kujalliup maani Narsarsuaq. Assa, annerusumik pinnginnami Qaqortumi mittarfittaarnissaa. Narsarsuarmilumi mittarfik siunissami qulimiguulinnut mittarfiulissasoq Kommune Kujallermi politikerit ilimanarnerpaasoraat. Ilimagilluinnarpara uanga Narsarsuarmi mittarfiup heliportiinanngortinneqarnissaa piviusorsiornerussasoq. Patsisigalugu angallattut amerlanerpaartaat Qaqortuminngaanneerput, Narsaminngaanneerput, Nanortaliminngaanneersillutik, taakku Narsarsuakkooqqaartariaarutissanissaat ilimanartorujussuuvoq. Narsarsuaq takornariaqarfittut ingerlatsivilersinnaasorineqarpoq. Naggorissuummalli aamma naatitanik assigiinngitsunik tunisassiorfiulersinnaasoq kommunimi politikerit Narsarsuarmiutulli aamma isumaqarput. Suli aamma turistinit soqutiginartuuvoq taava naatitsivissatut aamma piukkunnaateqartorujussuuvoq. Narsarsuarmilumi aamma inissiat allallu suli atorluarneqarsinnaasut aamma amerlapput. Illorsuaqarpoq suli atorluarsinnaasunik assigiinngitsunik, taakku isumaqarpunga aamma atorluarnerit ingerlatiinnartariaqartut Qaqortumi mittarfittaaraluartaluunniit. Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit pillugit inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni pingajussaaneerlugu novembarip 15-ianni oqaluuserineqarnissaa pilersaarutaavoq. Naalakkersuisoq Siverth K. Heilmann iluaallerluni ippassaq pingasunngormat napparsimmaviliaanneqarnermi kingorna maanna ajunngitsoq sulili uninngasoq Inatsisartuni ilaasortap Atassummeersup Bentiaraq Ottosenip ullumi ilisimatitsissutigaa. Siverth K. Heilmann ajunngilaq, nakorsanilli misissortittussaavoq, Bentiaraq Ottosen taama oqarpoq. Naalakkersuisuni ilaasortat aappaat ullut marluk ingerlaneranni napparsimasutut nalunaarutigineqarpoq. Ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq Simon Simonsen napparsimanini pillugu sapaatip akunnerini sisamani tulliuttuni sulinngiffeqassasoq marlunngormat nalunaarutigineqarami. Ernereernermi sulinngiffeqartarnerup sapaatip akunnerinik sisamanik sivitsorneqarnissaa Randi Vestergaard Evaldsenimit siunnersuutigineqartoq Naalakkersuisut itigartitsissutigaat. Taamaattoq aningaasaateqarfiliornissaq Naalakkersuisunit sulissutigeqqinneqartussanngorpoq, oqaluuserineqartorlu ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarluni. Nuannertorujussuuvoq partiiniillu tigulluarneqarluni. Naalakkersuisulli itigartitsissutigaat, partiilli tamakkerlutik siunnersuut ataatsimiititaliamut ingerlateqqippaat. Randi Vestergaard Evaldsen taama oqarpoq nangillunilu. Sulinngiffeqartarneq nunani allani ukiut marluk tikillugit sivisussuseqartarpoq. Nunatsinnilu sapaatip akunnerinik 34-nik sivisussuseqartarluni. Taamaammat isumaqarpunga ilaqutariit meerartaaqqammersut ajortorujussuarmik inissisimasut sulinngiffeqartarnerlu sivitsorneqartariaqartoq. Siunnersuuteqartoq oqarpoq. Kim Kielsen, Siumup siulittaasuattut tunuartariaqarputit. Siumup Sisimiuni immikkoortortaqarfiata mittarfiit pillugit inatsisissatut siunnersuutip Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarfissaani taama piumasaqaatigaa. Nunatsinni isorliunerusuni najugaqartut atugaat puigorluinnarneqarsimasut Siumut Sisimiut isummerput, taakkua isumaqarput inuussutissarsiornermi inuuniarnikkullu atukkat puigorneqarsimasut. Tamanna Siumup politikeringilluinnarpaa, Siumup Sisimiuni immikkoortortaqarfiata siulittaasua Dorthea Isaksen tusagassiutinut nalunaarummini taama allappoq. Danskit Amerikamiullu mittarfissuarnut aningaasaliissuteqarniarnerminni suna piumasaqaatigineraat maannamut nassuiaavigineqarsimanngitsutut naliliiffigisartik Siumut Sisimiuniit aamma paaserusuppaat, tunuaqqusinerminnilu ilaatigut tunngavigalugu. Siumup siulittaasua Kim Kielsen tunuaqqusinermut tunngatillugu oqaaseqartinniaraluarparput iluatsinnaguli. Allarluinnarmullu saassaagut. Imaatigut angalasut annanniuteqarsimagaluarunik annassimassagaluarput. Ilaatigut taama oqartoqartarpoq, imarli ima nillertigaaq allaat imarmut nakkaraanni annaffissaqarnissaq qularnarluni. Tamannali ilumoorpa? Imaatigut isumannaallisaanermi sungiusartunut takusaanitsinni akissutissarsiorniariartigu. Nuummi Iliujammermiut 20-t missaanniittut imaani sillimaniarneq pillugu sungiusaleruttorput. Issittumimi sakkutooqarfiup umiarsuisa ilaani Vædderenimi imarsiornermik ilinniarfimmiut peqatigalugit pikkorissartinneqaleruttoramik. Iliujammermiullu pikkorissarusullutik saaffiginnissimapput. Saaffiginnitsineq peqqutaavoq uagut inuusuttuutigut ilaalugit inuusuttut piniarnermik peqatigisaratsigu umiatsiarluta. Taamaattumik pisariaqartinnikuuarput isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu misilittaanissarput. Hangarimi pikkorissareeramik atuartut annanniutsinik atallaarsualersorput. Peqataasullu pissarsilluarsimanerarput. Nuanneq, ilikkagaqarnaq. Taava aamma ilikkarpara annaassiniarneq soorlu taama tusissavara ikiorsineq ikioqatigiinneq. Imarmullu nilleqisumut nakkarsimatilluni annattoqarsinnaannginnermik apeqqummut akissut imarsiornermik ilinniarfimmit tassaavoq aap annattoqarsinnaavoq. Annanniutimmi atallaarsuit atorlugit nalunaaquttap akunnerini 24-ni immamiitilluni kissassimasoqarsinnaavoq. Puttaquteqaraanilu akunneq iluitsoq immami uumaannartoqarsinnaasoq imarsiornermik ilinniarfimmit nassuiaatigineqarpoq. Pikkorissartut tamanna ilaatigut paasisassaasa pingaarnerit ilagigaat ilitsersueqataasup oqaatigaa. Tassa pingaarnerpaavoq imaani isumannaallisaanermi pingaartitsinissaat namminneq ilaquttatik aammalu kammalaatitik nunaqqatitillu tamaasa aamma ilisimalerniassammassuk qanoq pingaaruteqartigisoq imaani isumannaallisaaneq. Ukioq kingulleq inuit 17-it imaani ajunaarput. Imaatigut angalanermi annanniutit atallaarsuit atorneqarsimagaluarpata 17-ininit 13-it annassimasinnaagaluartut imarsiornermik ilinniarfimmit oqaatigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.